Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi ekta duita kotha loi kena ahai ase. To suru kuri jabo. To first te to moikhan ba ghor te jola la na, itu la kobo. Moi to hodai koi thake, ekta he nohoi, ekta ini separate ghor bitor la noile bahar la ina nohoi. Moi la dimag te ki ahai, itu pura mix kurina ina koi thake. Aji bi same video enekai hobo. To aji to moikhan ba khai thaka la marcha itu ke maktek enekai koi, aro nimok ke hem enekai koi, aro mochor, mosquito itu ke monjong enekai koi. To ajikali tu rasta bishi bia ase, landslide sab jaga te hoi ase. Itu landslide ke wak lembu enekai koi. Aro kheti te ghor banai, itu ke tep enekai koi. Aro moikhan ba jui jola jaga itu ke phongjong enekai koi. Aro mati itu ke dust enekai koi, English te, hoile bi itu ke tapla enekai koi. Aro moikhan khoma la bisna itu ke seliang enekai koi. Aro takna itu ke auniem enekai koi. Aro cucumber ke maiko enekai koi. Aro pumpkin ke malong enekai koi. Aro tribe koishe koile jat enekai koi, aro bosti koishe koile jeng enekai koi, aro pani kheti te yenga enekai koi, aro time ke hipak enekai koi. To aji to iman ase, kiman jun ba last tak sai dise, hunise, apni khan sab ke khushi paise, Isor bai bless kuribo.